Bonjour à tous. Au sommaire de votre journal ce jeudi 16 janvier 2020, l'association pour la défense de la gare de Saint-Sébastien en Creuse demande la restitution d'une desserte Intercités quotidienne à Saint-Sébastien et à Saint-Sulpice-Laurière. Aquí jo fau lo jornau per una federacion de ràdio associativa per lo Lemosin e lo Perigòrd. Donc jo ècri e puèi presente lo jornau que serà ensuite difusat sur tota aquela ràdio. I a 12 ràdios que fan 15 programas e que son repartits sur quatre départements, la Creuse, la Corrèze, la Viena Nauta e la Dordonha. Et puis l'entreprise Santon et la manufacture Pinton vont être exposées au palais de l'Élysée, le Made in... Fau coordonar l'informacion de queu grand territoire, perque i a la Nouvelle-Aquitaine, meitot, e i a dau còp de la decision de Bordeaux que s'apliquen aquí, donc fau bien ne'n parlar meitot. Donc oui, oui, fau coordonar, fau coordonar, qu'es lo prumier de mon trabalh, oui. Tot lo jorn, i a lo dissabte e lo diumenc que i a un jornau que torna parlar de la pus fòrta informacion de la setmana. Fau far lo jornau en francés, mas dempuèi que jo sei arribat e mon chèf l'autoriza, i a quand mème pas mal de novelas sur lo monde occitan. Essai de parlar a chasque còp que i a quauquarren sur notre territoire, ti, de parlar de ce que se fai en occitan. Aquí son dins ma fèrma, dins la fèrma de mon parent, de mon grand-parent, de mon arrièr-grand-parent, la fèrma familiala, que ai decidat de gardar e jo sei doble actif, i a la ràdio e i a la campanha, i a ma fèrma. Enfin, i a dos metiers, i a la ràdio e puèi i a la fèrma. E ai mestier daus dos. Qu'es en plen mièg de Lemosin que se tròba Chastanet, e non, mas qu'es verai que i a un sacre contraste quand tu siás a la vila ente se tròba la ràdio e puèi que tu siás aquí. I a degun que me parle, lo telefòn ne passa pas, tant mièlh, qu'es aquí que, ah non, non, puèi lo fèrme es au mièg de la natura e de poder trabalhar la tèrra de mon ancèstre, e coquí, non, non, pòde pas, pòde pas me passar de coquí, qu'es oblijat. Far ren mas lo païsan, i a quauquarren que me mancaria. Ne pus aver lo costat païsan, que n'iriá pas meitot. Ai mestier lo dissabte, lo divendres, d'èsser aquí plenament sur la fèrma, poiriá pas viure ren mas sur na chamba, quoi. Alors, i a dau projet, beleu, de me convertir au bio per mieu valorizar ma pita produccion, mas enfin, nos li son quand mème dejà, quoi, au bio. Nos entendem donc pas toujours bien, perque, bon, de mon temps, jo metiá un pauc d'engrais. Bon, ne vòu pus metre, ne metem pus, mas i a dau fem, me fan dau fem. Alors, metem dau fem. Per lo temps que cor, un sap pas, perque l'elevatge, l'elevatge a notre epòca, ti, lo bestiau se vend pus bien, e tot, qu'a fait dau frais, e la maison de la santé animale, e Safran, son toujours en tren... Ah, nos van far dau copin, ti. Son toujours en tren de nos envoiar de la nòta. Alors, ça va, ça va, ce que son bien fach. D'èsser païsan, de parlar ma lenga, coquí, ouais, realament quò m'a aidat a aver queu pòste, ti, a Limòtges, coquí qu'es segur, e puèi quò m'aida mièlh comprener un pauc tot ce que se passa dins mon país, dau Lemosin, qu'es segur d'èsser païsan quò m'aida per tot lo rèste.